السلام علیکم دوستو، کیا حال چال اے؟ امید کردے آں سارے دوست خیر خیریت نال ہون گے۔ جمی بھائی چینل تے سارے دوستاں دا ویلکم ہو گیا۔ داتی دیکھ لو، داتی نال اسیں کوئی پٹھے پُٹھے نہیں وڈھ رہے ہیگے۔ تہانوں دکھاندے آں اسیں کی داتی نال کرن دے آں۔ ویسے داتی دا کم نہیں ہیگا، لیکن سانوں کرنا پے رہیا وا موسم خراب ہون دی وجہ توں۔ موسم کافی زیادہ خراب ہویا اے۔ دعا کردے بارش آ وی جاوے تے دعا کردے بارش نہ وی آوے، کیونکہ جیہڑی کپاہ کرنڈ ہوئی اے اوہناں واسطے تاں فائدہ، جیہڑی آ دیکھو، جیہدے اُتے پہلے بارش پے گئی اے نا، اوہناں واسطے تاں ایہہ فائدے مند اے وی کپاہ باہر آ جائے گی۔ جیہڑی کل بیج کے آئے آں، اوہناں واسطے ایہہ نا کافی نقصان دہ اے بارش، کیونکہ فیر اوہ اس طرح ہو جانی اے، نکلنی نہیں ہیگی۔ ایہہ دیکھو، ایہدے وچ ہن اسیں ایہنوں کھدائی کردے آں ایہدی۔ ایہہ دیکھو، ایہہ پودے دی کنڈیشن تسیں دیکھ لو، اُتے بارش دی وجہ توں نا ایہہ اپنا، چلو اک پٹ کے دکھا دیندے تہانوں۔ تجربہ ہی سہی، جنہاں نوں نہیں پتہ۔ ایہہ دیکھ لو، اگر ایہہ بارش دی وجہ توں زمین سخت ہو جاندی نا، اس دی وجہ توں ایہہ باہر نکل نہیں سکدا، باہر نکل نہیں سکدا، اوتھے ہی فیر زمین دے وچ ہی دبیا رہ جاندا۔ ایہہ تاں ایہہ اس طرح اسیں ایہدی کھدائی کر رہے آں تاکہ نا ایہہ نا جیہڑے وچ ہیگے آ اوہ باہر تاں آ جان کم سے کم۔ ایہہ شہباز بھائی لگا ہویا وا، لگا تاں گیا وچارہ محنت کرن، لیکن ایہہ کم بڑا مشکل اے، اک کرن نوں بہت دیر لگدی اے۔ اک بندہ گیا تاں الیاس بھائی لے کے آیا کھنڈی جیہی، دیکھیے کی سین اے اوہدا۔ ایہہ داتیاں نال تاں بہت دیر لگدی اے، ہے نا؟ داتیاں نال تاں بہت زیادہ دیر لگدی اے۔ اوہ تاں ایہی مزہ نہیں کریندا نا۔ پولی ہے نا اوہناں دی نا۔ اوہناں دی جا، ایہہ جا خراب ہے۔ نہیں، نہیں، ایہدے نال نہیں سی رہنا۔ ایہدے نال منہ ایہدے نال نہیں، ایہہ وی چھوٹیاں ہن، ہے نا؟ ایہہ تاں اوہ کلاں والا حساب۔ کلاں والا حساب ہے ایہدا۔ ہن یا تاں دعا کرو بارش آ جاوے تے یا فیر ایہہ تے، جداں لگے ہوئے آں ایداں وی ٹھیک اے، یا فیر پانی مار دئیے۔ پانی نال تاں کوئی اثر نہیں پوندا۔ نہیں، نہیں، پانی نال ایہہ نا کہ لا لا نہیں، نہیں، اگر فوارہ کھول لیندے آں نا۔ ہاں۔ فوارہ کھول لواں گے تے فیر پانی دے وچ۔ پانی دا کوئی فائدہ کوئی نہیں۔ اگر داتری نال پھیرو نا، داتری دا کم صحیح ہے۔ پانی دا تاں کوئی نظام ہی نہیں چلدا۔ پتا کہ ایہہ پانی تھلے ہوتے آ پاسے اُتے پاسے نا آ لازم۔ ہن جلدی پچھے اساں وچ آؤں، پچھے اُتھے تھی ونج۔ ایہہ تے داتی نہیں ماریا نا۔ ایہہ دیکھ، ایہہ اِتھے ایہو سائیڈ تے رکھ کے نا، ایہہ سائیڈ تے ایویں بنی آ۔ ایویں بنی۔ مطلب سائیڈ دے وچ نہ ہووے، سائیڈ تے رکھ کے کل ماری آ نا۔ ایہہ اوہدے توں سائیڈ تے رکھ کے۔ یا تاں میں آہدا ایہہ ٹھیک ہی ہے نا۔ اک ٹینکی لا کے ڈیکھ گھنے آں۔ اچھا۔ کے خیال ہے؟ اک ٹینکی لا کے نا ڈیکھ گھنے آں تے اگر آ گیا تاں اوزار، اگر آ گیا تاں سویرے پتا لگ ویسی۔ کے خیال ہے؟ سوچی پیا تے بندہ گیا۔ چلو ایویں کر گھندا۔ مونگی دیکھو یار، مونگی سوہنی نکلی اے۔ مونگی تاں بہترین۔ مونگی زبردست نکلی اے۔ تے ہن ایہہ تاں کر کے دینا، نہیں تاں بس سویرے آن کے ایویں داتی مریسوں۔ اگر اللہ کرے راتی شاید بارش آ ونجے۔ صحیح نہیں؟ ٹھیک ہے؟ زبردست ہے۔ ہن تاں ٹھیک ہے اوئے، ہے نا؟ بیا کھول گئی نہیں میں تاں آہدا۔ کے خیال ہے؟ نہیں، نہیں، طرح نہیں کھول۔ ایہہ رکھ۔ ایہہ۔ نکل آسی ایندے نال، ایویں تھوڑا تھوڑا نال۔ ایہہ باہر نکلی پئی اے۔ دیکھو جی، ایہہ اوداں ہی پٹ کے آ گیا۔ ہیلو۔ جی، جی۔ پٹیندی اے۔ پٹیندی اے؟ ایہہ بھائی کھول گئی نا، ایہہ تے دیکھ کپاہ پٹیندی اے ایویں یار۔ ایہہ ہے۔ ہاں، ہن ٹھیک ہے۔ ہن چیک کر۔ اوہ زیادہ نہیں کھول کیتی۔ ایہہ تاں وت سینٹر اوویں راہندا ویندا ہے۔ ہاں، ہن۔ کوئی نہ کوئی پریس ہی سہی ہے نا، یا تاں ساری پٹیسی۔ واتی پٹیندا نہیں۔ ایہہ دیکھ، ایہہ وی پٹائی ہے ایہہ۔ ایہہ دیکھ۔ ہتھ لا پٹا گیا۔ ایہہ تاں صاف ہے، ہے نا؟ ایہہ کہ ہتھ مارے نے، اوہ نہیں پٹیندا، اوہ نہیں پٹیندا۔ ایہہ تاں ایہہ دیکھو یار، ایہدا ایہہ منہ تھلے نوں موڑ رہی اے، کیونکہ اگے ایداں سخت جگہ ہوئی اے نا، اس طرح سخت جگہ ہوئی اے تے اوہ نکل نہیں سکدی، زور نہیں لاندی ہیگی۔ ایہہ نہیں۔ ایہہ، ہاں۔ اچھا چل، ڈیکھ گھن ہن جیویں کرنی ہے۔ ہیں؟ ونج اُتھے ڈیکھ آ، اگر کوئی بوتل پئی ہے نا پانی دی، بھر کے گھن آنا، پانی مار کے چیک کریندے آں بھئی پانی نال کتنی جگہ نرم تھیندی ہے۔ ہے وے، ٹھیک نہیں؟ مریندے آں نا، شاید اوہ، اج دی رات ایہہ رہ گئی نا گِلی تے وت نکل آسی۔ ایہہ دیکھنا بوٹا خراب وی تھیندا نے، اونویں خراب نہ تھیسی ایہہ۔ پٹیندی بہوں ہے۔ بوتل ہک بھری آویں ہے نا، جے اُتھے کوئی پئی ہے تاں۔ وت ٹینکی چ پانی بھریندے اگر کامیاب تھیا تاں۔ ایہہ اِتھے ایہو سائیڈ تے رکھ کے نا، ایہہ سائیڈ تے ایویں بنی آ۔ مطلب سائیڈ دے وچ نہ ہووے، سائیڈ تے رکھ کے کل ماری آ نا۔ ایہہ اوہدے توں سائیڈ تے رکھ کے۔ یا تاں میں آہدا ایہہ ٹھیک ہی ہے نا۔ ہک ٹینکی لا کے ڈیکھ گھنے آں۔ کے خیال ہے؟ ہک ٹینکی لا کے نا ڈیکھ گھنے آں تے اگر آ گیا تاں اوزار۔ سوچی پیا تے بندہ گیا۔ چلو ایویں کر گھنے۔ مونگی دیکھو یار، مونگی سوہنی نکلی اے۔ مونگی زبردست نکلی اے۔ تے ہن ایہہ تاں کر کے دینا، نہیں تاں بس سویرے آن کے ایویں داتی مریسوں۔ اگر اللہ کرے راتی شاید بارش آ ونجے۔ صحیح نہیں؟ ٹھیک ہے؟ ہن تاں ٹھیک ہے اوئے، ہے نا؟ بیا کھول کی نہیں کو میں آہدا۔ کے خیال ہے؟ نکل آسی ایندے نال، ایویں تھوڑا تھوڑا نال۔ ایہہ باہر نکلی پئی اے۔ دیکھو جی، ایہہ اوداں ہی پٹ کے آ گیا۔ ہیلو۔ پٹیندی اے۔ ایہہ دے۔ بھائی کھول گئی نا، ایہہ تے دیکھ کپاہ پٹیندی اے ایویں یار۔ ہاں، ہن ٹھیک ہے۔ اوہ زیادہ نہیں کھول کیتی۔ ایہہ تاں وت سینٹر اوویں راہندا ویندا ہے۔ کوئی نہ کوئی پریس ہی سہی ہے نا، یا تاں ساری پٹیسی۔ واتی پٹیندا نہیں۔ ایہہ دیکھ، ایہہ وی پٹائی ہے ایہہ۔ ایہہ دیکھ، ایہہ تاں صاف ہے، ہے نا؟ ایہہ کہ ہتھ مارے نے، اوہ نہیں پٹیندا، اوہ نہیں پٹیندا۔ ایہہ تاں ایہہ دیکھو یار، ایہہ منہ تھلے نوں موڑ رہی اے، کیونکہ اگے ایداں سخت جگہ ہوئی اے نا، اس طرح سخت جگہ ہوئی اے تے اوہ نکل نہیں سکدی، زور نہیں لاندی ہیگی۔ ایہہ، ہاں۔ اچھا چل، ڈیکھ گھن ہن جیویں کرنی ہے۔ ہیں؟ ونج اُتھے ڈیکھ آ، اگر کوئی بوتل پئی ہے نا پانی دی، بھر کے گھن آنا۔ پانی مار کے چیک کریندے آں بھئی پانی نال کتنی جگہ نرم تھیندی ہے۔ ہیں وے، ٹھیک نہیں؟ مریندے آں نا، شاید اوہ، اج دی رات ایہہ رہ گئی نا گِلی تے وت نکل آسی۔ ایہہ دیکھنا بوٹا خراب وی تھیندا نے، اونویں خراب نہ تھیسی ایہہ۔ پٹیندی بہوں۔ بوتل ہک بھری آویں ہے نا، جے اُتھے کوئی پئی ہے تاں۔ وت ٹینکی چ پانی بھریندے اگر کامیاب تھیا تاں۔